Kenapa nama? Pani Kristian, pani mai. Aro, Kristian napula man kepada si jong jek no. Mana mana nasuni. Na·a songsarek ka·na jikpagi donga donga. Kristianrangba Isolko name manijaode namjamo. Ian Kristian lagi jan jedakna pachuli. Name Isolni kattako ra·jaode, ang satu nungkin ja·rikjaode. Sabung orang ketemu tu. Sagipa kunine bana, sagipan chu cheke on·srangjok. Gimikan ringtokgiparara, angahan ringja. Yeba ngaro video kai bunga ha. Ia bisongni songode niam dongana, mande sokpalko chu cheke on·ani. Ian cheke on·biongjok. Anghan ringja. Ringtokjok gimikan. Na·simang video-ko nikbaaha. Video-ko nikbani gisepo na·simang maiko chanchia? Na·simang comment-o janapatbo. An·chingni A·chik a·songo ba Garo Hills-o 100%-oni gimikan Kristian ong·a ine aganoba maming gualani dongjawa. 100%-oni haida 80 ba 85%-rangni gita an·chingni A·chikrang, an·chingni A·chik a·songo Kristian ong·aha. Da·o unoni 85%-oni haida 50%-rangni gitasan chong·mot bebe ra·e janggi tanggiparang ong·enga ine an·tang nika. Dakeming je bangkirangde an·tangni Kristian ong·anikon u·ija. Badiaba songsarekrangni dakbewal rikbewalrang baksa uamangming cha·rim ringrimanirangko dakenga. Aro unbaksana dingtang dingtang dakgipa kamrangkoba ka·enga. Uni a·selanto an·chingni Kristian ong·e janggi tanganio bang·a an·ching missionary-rangko watenga, an·chingni Isolko u·ikugijagipa biaprangona, A·chik a·songoba bang·en gnangkua. Uarangona watatengon an·chingni janggi tanganiko, Kristianrangni janggi tanganiko uamang aganskaenga. Uni giminsa, ia somoio anga video-ko indake ra·baenga. Da·o an·ching video-ko nikangaha. An·chingni Kristianrangko uamang aganenga. Uni giminsa anga ia video-ko ra·napenga aro tarienga. Iarangsan, na·simang video-ko maiake nika, na·simangni miksonganiko, na·simangni chanchianiko na·simang video-ni comment-o janapatchina mol·molenga. Sakantikon mitela.